Wel, wosa tri mis heb towlen, dynnargh dhe'n Mis. Ytho, pyth eus y'n dowlen an mis ma? Gorsedh Kernow yw synsys. Rann Pennwydh yw henwys S tryflek I. Ha Lowender Peran a veu synsys yn Resrudh. Wel, otta ni arta warbarth wosa tri mis. Ass yw da, ha my a garsa leverel meur ras dhywgh hwi oll a'm skoodhya dres kanker ha kemo-sawment, ha dhe wir, meur ras ynwedh dhe bubonan dhe glavji Treliske a wrug ow gweres bryntin. Ytho, gwren ni lemmyn pesya gans agan towlen mis Du. Hag yth eson ni ow mires war-dhelergh orth lies hwedhel dres an termyn tremenys, an tri mis tremenys, hag y'n termyn na yth esa synsys yn Heyl Gorsedh Kernow. Ottomma Esme Tackley. Gorsedh Kernow a veu synsys an 4a mis Gwynngala yn Akademi Heyl. Mes synsys a-ji veu an vledhen ma, awos glaw hager. Bardh Meur, Pol Hodge, a ledyas an Orsedh dhe'n kynsa prys. Yn ow honteth teythyek, hag honn yw konteth Pennwydh. Kernow a'n barth dyghow, klew galow an Orsedh. Klew! 19 bardh nowydh a veu kemerys a-berth y'n Orsedh hevlena. A vynnowgh hwi ti war an kledha ma bos lel dhe Gernow, agan kenedhel Geltek? Yn mysk anedha, yth esa lies bardh nowydh an taves, ha lies person meur aswonys y'gan kemeneth. Yn lowen arta, ni a'th tegemer, Bleydh ow Resek, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Gwithyas an Gwydh, yn mysk Gorsedh berdh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Ynjynor Gorholyon, yn mysk Gorsedh berdh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Skowl Rudh, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Esolt, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Tas Lowen, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Yn lowen ni a'th tegemer, Hwiler Drollys, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Yth esa kewer euthyk yn Heyl dy' Sadorn an Orsedh. Pur sewen o dre vras. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Wel, yma nowodhow bryntin dhe Bennwydh, awos bos rann a Bennwydh henwys S tryflek I, henn yw ranndir gans y bri meur naturek. Ha my re spenas termyn gans Tony Phillips ow tyski moy a-dro dhe hedna. Wostalleth, y fydh ogas dhe 3,000 hektar a dir y'n tri S I profys ma yntra Lannust ha Porthia. Hwath pella, yma lies eghen beryllus omma may hyllons trevywi hepken yn bewvaow diogel, henn yw tir grug, tir glyb ha tir gwels trenk. Y'n gwettha prys, y'gan beus boghes a'n bewvaow ma, an bewvaow posek ma yn Pennwydh, ytho res yw dhedha difresyans alemma rag. Byttegyns, ny wren ni ankevi, war dydh kler, pur dhe les yw an tirwedh Pennwydh, an arvor ynwedh, warbarth hag an istori balweyth hag an ertach Kernow ynwedh, keow ha henleow teythyek yn arbennik. Hemm yw nowodhow splann rag meur a eghennow peryllus, dhe'm brys vy. Kynsa, y fydh ow ri an halow ha gonyow Pennwydh moy difresyans ages an gre AONB lemmyn. Nessa, an gre ughella ma a wayt tiogow ha perghenas dhe dyghtya aga thir y'n tri S I nowydh, rag ensampel, peski enyvales, dyghtya gwydhegi, kontrolya nivelyow da. Rag seweni, res vydh dhyn y wul yn keskowethyans heb dout. A dal dhe'n tyller kavos difresyans kreffa hwath? Martesen, mes dell leveris kyns, my a wayt pubonan dhe wul hwel war-barth yn bosedhek rag seweni. Mar ny yllyn ni gul hemma, avel acheson pypynag, re bo dhyn prederi a dhewisyow erel. Mes pur leun a waytyans ov. Pennwydh Howlsedhes yw le may hyllir gweles eghen ledan a losow hag enevales, yn sur, rag ensampel, paloresow Kernewek, po tykkiow Duw glesek sterennek, the silver-studded blue. Byttegyns, y'n tresyow ma, y hyllir trovya nebes tanowderyow kepar ha'n vleujen pur deg, delk korel, may tyv ogas dhe hensyow glyb, martesen a-ryb hyns an stenoryon. Po kepar ha'n edhen telor Dartford, tanow, may tallathas neythi omma. Splann, nowodhow splann. Wostiwedh, yma lies fongalgi omma ynwedh drefen an ayr glan. An gols owrek, tanow dres eghen, yn arbennik, may ma'n moyha krogen a-danow anedha oll. Ass yw tekter gwir. Wel, ass yw bryntin kavos chons a vos war-barth arta wosa oll an kudynnow bewnans Covid. Kynth usi Covid hwath genen ni. Hag yn-mysk an taklow ow hwarvos an vledhen ma, yth esa keskusulyans Skians a veu synsys dhe Bennskol Aberfala. Hag ottomma derivas gans Jerry Sethir. 25 den a restras le dhe dhyski a-dro dhe lies testen divers war an taves. Kensa Broadhurst o an ordenores ha presentya towlen an myttin. Sewena o, kales o an seythen ma, yth esa nebonan klav, hag yth esa kudynnow gans an jynnow amontya hedhyw, mes sewena o, pur dhe les yw kavos oll an dus war-barth ow keskewsel a-dro agan yeth ni yn keskusulyans akademek, ha kavos an chons dhe wul henna. Genev vy, kewsel a-dro a dhyskans. Ragov vy, henn yw pur bosek ragon ni dhe dadhla fatel wra kavos moy yn bys adhyskansek, hag prederi a-dro fatel yllyn ni gul rag kavos meur a dhyskans rag studhyoryon yn pennskol, po studhyoryon yn skolyow, po studhyoryon tevesigyon yn klassow an gemeneth. Tus a gavas chons dhe glappya war-barth a-dro dhe dhyskans ha materyow erel dhe brys li, gans pasti. Andrew Climo o ost an dowlen y'n dohajydh. Wel, yth yw marthys dres eghen dhe vos obma dhe'n keskusulyans Skians rag an vledhen ma. Wel, yth yw marthys dhe glewes orth taklow nowydh a-dro dhe pedagogi Kernewek. Yeah, ma meur ober, yeah, ow gwil y'n eur ma. Dres henna, Kensa Broadhurst a dherivas dhyn py eghen a sewena esa dhe Bennskol Aberfala gans klassow Kernewek ena warlena. Ni a dhyskas Kernewek an vledhen usi passys omma yn Pennrynn, hag lemmyn Pennskol Karesk a leveris possybyl yw ragon ni dhe dhyski Kernewek rag an studhyoryon yn Karesk ynwedh, warlinen. Hag henna a vydh tybyans pur dha, ni a yll dyski Kernewek orth studhyoryon yethow. Martesen i a dhysk Frynkek, Italek, Albanek, Almaynek. Mes lemmyn possybyl yw ragdha dyski Kernewek ynwedh, kavos unn yeth keltek, unn yeth dyffrans. Ha henn yw pur dhe les. Ragov vy, henn yw dhe les. Ytho, ni a wor gras dhe Bennskol Aberfala, Garry Tregidga, Kensa, Andrew, ha pubonan neb eth di, ha gwren ni gwaytya an nessa tro. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Jerry. Lemmyn gwren ni mires orth kemmysk a hwedhlow erel re wrug hwarvos y'n tri mis eus passys. Radyo leel an Kortyb, po BBC, a vydh dasrestrys gans le a sodhow. Presentoryon ha jornalysi dhe Radyo Kernow re glewas bos res dhedha daswovyn aga sodhow. An gorsav a wra gwitha hy thowlednow par dell yw lemmyn ynter 6 y'n myttin ha 2 y'n dohajydh. Wosa hedna towlennow a vydh kevrennys a-hys an Soth-West a Vreten Veur. Kernewek re solempnyas hy 20ves penn-bloodh yn-dann an Chartour Europek a Davosow Le a Kewsys. Th'esa lies skol ow kemeres rann y'n solempnyans. Wel, my a yll perthi kov an kynsa tra a-dhyworth henna, nans yw 20 bledhen, o an strateji rag an yeth. Ha martesen henn yw marnas paper, mes orth ow brys, henn o posek, henn o an prys a wrussen ni dalleth dhe mires a-rag rag an yeth, yn le oll an termyn tybi a-dro dhe'n istori. Ha orth an poynt na, dell grysav, moy a dus a wrug krysi henna, bos possybyl dhe dasserghi an yeth ha gul taklow nowydh gans an yeth. Ha wosa henna yth esa an sodhek, an sodhva, treweythyow arghasans, mes henn o dalleth an arnowydhheans an yeth, dell grysav. An termyn ma yw kales dhyn ni oll gans prisyow owth ynkressya. Ha'n tirwedh erbysiek re skwattyas bragti Skinners yn Truru, neb a dhegeas. Aswonys o awos lies korev splann kepar ha Betty Stogs. Mebyon Kernow re synsas keskussulyans kynnyav dhe Ji an Bobel yn Krestir. Mebyon Kernow a'gas dynnergh! Ass yw da metya gans tus yn kig ha kneus, ha keskewsel a-dro puptra yw kales, ha puptra yw res gul, hag henna a wra ri nerth dhe bubonan dhe pesya gans an kaskergh y'n termyn a dheu. Res yw dhyn ni gul taklow yn furv dyffrans, hag henn yw an praga rag Mebyon Kernow yn hwir, henn yw an praga yw dhe gavos agan fordh agan honan rag Kernow, awos puptra y'n bys yw nebes kales. Y fydh moy y'gan towlen mis Kevardhu. Fusen amerikanek Artemis re lonchyas yn Statys Unys, hag eth dhe'n loor gans gweres gedya a Woonhelghi yn Kernow, an tyller gans lies skudel lorel a jeckyas tooth an fusen may fo war hyns ewn. Ha kummyas re beu grontys dhe Borth Efanvos Kernow, lemmyn ni a wayt an kynsa lonch dhe dhiwedh mis Du po dalleth mis Kevardhu. Y fydh moy a nowodhow y'n nessa dyllans. Kanores Gwenno re berformyas kan yn Kernowek dhe Biwasow Mercury der an bellwolok. Gwrys yn ta dhedhi kyn nag esa sewen dhedhi. Hwarvos Tregedna a veu synsys war an Lysardh orth diwedh an hav, gans pobel ow tos war-barth dhe gampya, kegi ha kewsel Kernowek. Kernow bys vykken! Yeah! Good! Ha teylu Trelawny Grenfell-Muir yn Statys Unys a restras stalla Kernowek dhe Wariow Ugheldir Alban yn Connecticut yn hav. Wel, otta ni arta. Wosa tri mis heb An Mis, ha heb Kegin Esther. Ytho, eus nown dhywgh? Wel, mars eus, prag na prena ow lyver nowydh, Kegin Esther. Kavadow yw dhyworth an Kowethas. Ytho, hedhyw, my a wra kegina, o, neppyth hweg, neb tesen. Tesen yn furv asturek gans avalow. Ytho, yn kynsa le, gwra darbari dha desen usadow. Tesen, wel, hemm yw an keth mes gans temmik rusken lymmaval ynno ynwedh. Ha treghi yn dew, hag ena yn kres gorra kyfeyth aval. Hemm yw kyfeyth a wrug vy kyns. Yth esa lies aval an vledhen ma. So, ny vern mars yw da an semblans an desen, awos bos afinys diwettha. Ytho, hemm yw kemyskans cider, dehen ha gelatin. Gwra y vryjyon, hag ena ni a wra y usya war an desen. An resayt a lever na wra usya cider gans alkohol, mes nyns eus cider heb alkohol dhymm, ytho. Cider gans alkohol yw. My a wra keworra moy a dhehen. Yeah, dehen. Nyns yw dehen molys. Dehen, wel, sempel yw. Nebes folys. Ha ni a wayt bos settys yn eur po nos, mes dres an nos yw gwell y'n yeyner. Furv lin yw hwath, ytho my a wra gorra an desen yn bolla kepar ha henna. Hag ena yn yeyner rag an nos. Ytho, an desen yn bolla. Oops. Wel. Hag ena, diveri an kemyskans warnodho. Ni a wayt. Oh, martesen, henn yw kepar ha dehen rusek, nyns yw? Yeah. Dehen rusek Kernewek. Wow. Mes, yeah. Yn yeyner dres an nos. Ytho, an nessa dydh yw, ha ni a wra afina an desen gans skethennow a aval ha kowles aval. Nyns yw henna kyfeyth aval, mes kowles. Moy kler yw. Ytho, ni a wra gorra an skethennow yn patron teg oll a-dro dhe'n desen. Ytho, an skethennow a aval ma yw keginys tabm. Ytho, medhel yw, mes nyns yw keginys yn tien. Y hyllir afina penn an desen, po an denewen ynwedh, pypynag a vynnow. Ni rag gul desin teg war an desen. War denewen ynwedh, kepar ha hebma. Y fia da dhe wul an avalow oll a-dro. Yeah, yn pow Spayn, an Asturek yn arbennik, i a gar avalow, ha i a wra gul lies tra gansa, kepar ha tesennow ha cider, wel, kepar ha Breten Vyghan ynwedh, i a gar cider. Mes henn yw awos bos pals a avalow yn, wel, yn mis Hedra. Res yw tomhe an kowles yn kynsa. Ha pan vo lin, y hwrav vy orth y usya. Oh, lemmyn yw an kowles tomhes. Oh, ha my a wra usya skubel ynwedh. Diveri warnodho, warnedhi, an desen. Skubel. Henn a wra. Oh. Yeah. Neppyth moy teg. Oh. Oh God. Drog yw genev, arta. An skubel ma yw rag past ha nyns yw rag payntya an vosow. So, nyns eus res dhe vos prederus. Ena, gwra gasa an desen nebes our moy rag an kowles dhe settya. Ha henn yw oll rag an mis ma. Agas gweles nessa mis. Ha y fydhyn ni ow tarbari neppyth rag Nadelik. Neppyth rag losowegoryon. Ytho, agas gweles. Ass yw hweg. Ytho, yth eson ni lemmyn ow korfenna towlen An Mis rag mis Du gans neppyth re hwarvos yn Resrudh. Rag an kynsa prys yn Resrudh yth esa Lowender Peran. Ass yw hemma bryntin bos omma yn konteth Pennwydh hag an dre ow genesigva, yn skol Newry Mons yn Resrudh. Ha lemmyn an trigva vy yn Porthperan. Bewnans owth assaya skapya Resrudh, mes otta vy arta. Yma ilow yn stretys, yn keniver le, ha, yeah, pur dha yw an jorna hedhyw, ha de ynwedh. Yth yw dyffrans yn hwir, wel, nans yw teyr bledhen ni eth dhe Tewyn Blustri rag Lowender Peran yn ostel bras. Mes, wel, ragov vy yth yw pur dha dhe vos obma, yma lies bagasow oll a-dro dhe Resrudh, ha ragov vy an dre yw Yw pur dha. Ha lemmyn, ni a wra kavos omdoloryon. Both won prizes and caused a fair bit of upset there. As you can see, you don't have to be a great hairy bloke there, you've got young ladies. Well, it was a pull under. Ni eth dhe'n varghas, drefen bos an gewer tabm gleb po tabm kemyskys. Ha ni a wrug seni, wel, rag donsya, yth esa lies bagasow ena ow kortos keniver onan rag aga tro dhe kana po dhe seni. Hag ynwedh an kanoryon Red River, an Red River Singers. Neil Davey, dhyworth an bagas Dalla, a wrug prederi a-dro dhe tybyans da rag keskan gans an tus y'n bagas koth Dalla, mes ynwedh an bagasow erel, ha rag sampel yma Neil ha Jen, ha an bagas henwys Davey Dyer. I a wrug dalla dhe seni, ha wosa hedna, den henwys Richard Trethewey a wrug kana ynwedh gans an tri. Wosa hedna, Richard gans an Bec Applebee, an bagas henwys yw Didjan. Ha wosa hedna, ow bagas, ow trio, heb mar. Yn termynyow passys, an gool na, Lowender Peran, a wrug trigys yn Ostel Ponsmere. Ostel Ponsmere. Mes lemmyn yw yn Resrudh. Nyns yw Ostel Ponsmere vyth oll. Ya, da yw dhe bos yn Resrudh hedhyw, ha rag an pennseythen, rag Lowender Peran, yn Resrudh rag an kynsa termyn. Resrudh yw tre pur dha, ha pur hengovek, ha arbennik yn gwiryonedh rag kultur Kernewek. Yn hwir. Ha pyth yw dha tybyans? Ya, yn hwir, an keth, da, wel, my a gar Lowender Peran ha da yw genev dhe bos omma, wel, an kynsa termyn yn Resrudh, but mes arta orth Lowender Peran, arta wosa an termyn Covid. I mean, yn keniver mynysen yma neppyth nowydh ow tos gans an ilow, y'n eur ma ni a yll goslowes orth bagas nowydh, omma yn Stret Redruth, henwys Keskorra. Yth esov ow tonsya ynwedh, ha, wel, yth yw neppyth nowydh, ha da yw rag Lowender Peran dhe presentya bagasow nowydh, yeah. Ynwedh yma towlow kepar ha'n Redruth Festival Band, ha'n Redruth Wassail, ha, yeah, yn keniver, wel, pub mis, yma neppyth obma, ha yth yw pur dha rag an drehevyans dhe'n dre, yeah. Ha hedhyw, my a wrug seni gans ow bagas, Bagas Crowd. Lies, lies den ena ow seni an musik genen ni. Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy! Oi! Oggy! Oi! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Kernow bys vykken! Gonn meur ras dhywgh hwi a viras orth an dowlen an prys ma, hag y fydhyn ni arta obma nessa mis, mis Kevardhu, gans kemmysk a daklow a wrug hwarvos dres an vledhen ha nebes hwedhlow nowydh erel ynwedh. Agas gweles nessa mis.